Maiyafuain ókkolór gaar maze de niki dud asé, dud híinoré morotfuainde dóron, híinoré suón, yián ki jayes náki najayes? إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم. الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah majlisor murubbi ókkolor dua loi yar aram así. Ar zoto gurubot añár boyan fúne, añí gunagaror lai dua gorór, onorár dua loi bála así. Allah onorá beggúnore bála rakíballa, aram rakíballa dua gorír, Allah onorá beggúnore sehet afiyot rakók. Híyar fore zaiyóre Allah tabarak wa taala 2 fara 14 cístar maze format de, "نساؤكم حرث لكم", maiyafuain óilde tuáñrar, maiyafuain óilde tuáñrar kéti. Yáni tuáñrar bouain tuáñrar kéti. "فأتوا حرثكم", tuáñrar kétir maze tuáñra aiyó. Yáni tuáñrar górwali loiyóre tuáñrar zorurot fura goró, en hoddé. Tóile górwali loiyóre zorurot fura goríballai Allah tabarak wa taala dairek Kuran Córifor maze hoiyé, górwali ókkol tuáñrar kéti, tuáñrar kétir maze tuáñra aiyó, zorurot fura goró. Kintu corot óilde, "وقدموا لأنفسكم", samner rastáttu zorurot fura gorá foribó, fisór rastáttu zorurot fura nogorá foribó. Te tóile ei hísafe añára e mutabek amol goijjum. Yar fore zaiyóre aijjar boyan óilde, foila cúrur hotá óilde aijja ek lombor maze suhubot goríbar somot de niyot ki ówa foribó de, górwali loi zorurot fura goríbar somot de niyot ki ówa foribó de. Hé mutallek Hozorot Ali roziyallahu taala anhu nizor wosiyar maze leikké de, ziyán Adab Mubacarator maze 38 lombor sofar maze leikké, hoóde honó uggwá maincé nizor górwali loiyóre zorurot fura gorédde óile íbattu niyot táa foribó de, Allah, añí górwali loi zorurot fura gorónor moksód óilde zené añí zenáttu basi. Zenáttu basibar erada loiyóre añí zorurot fura gorír. Híyar fore zaiyóre dindar nekkar fuain ókkol tolob goríballai, faibálla bóli, dindar nekkar fuain faibálla bóli zorurot fura gorír. Híyan dilor maze raká foribó. Diyanor ekká ekká nolara foribó, rasta gáñr maze maiyafuain dekó dekká diyan noniza foribó, zorurot fura gorédde ottór maze. Ettór maze manúic íba zorurot fura goillé sóab faibó. Eçé tóu górwali loi zorurot fura gorér, diyan rakédde, ar uggwá maiyafuar ekká zorurot fura gorédde, ar uggwá maiyafuar fura gorédde ekká diyan rakédde óile, ettóile ettór maze sóab no faibó, bolke aró guná ói zaibói. Ei hísafe zorurot fura goríbar somot de, foila cúrur maze niyot táa foribó de, añí zenáttu basibar erada loiyóre zorurot fura gorír, dui lombor maze dindar nekkar fuain faibar erada loiyóre zorurot fura gorír. Tin lombor maze diyanor ekká ekká nolara foribó, oinno maiyafuaindor ekká diyan héyal noniza foribó, zorurot fura goijjá ówa foijjonto. Hé niyot loiyóre zorurot fura gorédde óile, yíanor maze sóab faibó. Ot faiyó né hotá ya? Allah añáráre e mutabek amol gorit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Dui lombor maze zaiyóre, uggwá ajnebi maiyafua, begana maiyafua uggwá rastat foñtot deikkó de óile ki gorá zaibo de? Íbar ekká diyan giyé, héyal giyé goi, ki gorá zaibo? Hé mutallek Junaid Bugdadi rahmatulláhi alaihi íbaye hoódde, hoóde manúic ókkolóttun górwali loi zorurot fura gorón eilla zorurot, zeilla niki maincóttu hána zorurot. Hána zeilla maincóttu háa foré mazé mazé, eilla zorurot ó mazé mazé gorá foré. Toi bát háa de óile fet bóre, górwali loi zorurot fura goré de óile dil fak ói zagói, dil sáf táke. Híyanolla bóli huzure pak sallallahu alaihi wasallamor hádis asé de, Mická Sanir maze hádis íba asé, zehón uggwá maiyafua tuñí deikkó, ajnebi maiyafua, begana maiyafua, híbare dekíyore tuáñttu cúndor laiggé de óile, híbar loi zorurot fura goríbar ekká dil zargói de óile, tuñí taratari góror maze aiyó, góror maze aiyóre tuñí tuáñr górwali loi zorurot fura goró. Zorurot fura gorí baade ki hoóde, tuñí diloré dilor tosolli do de, buz do de, maiyafua zibá rastat deikkílam, híba zendilla, añár górwalittu asé de yó ze endilla, en hoiyóre diloré tosolli do. Sáñte sáñte yíano tuáñr diloré buz do de, maiyafua rastat dekí diba cúndor lage de, íbar mazé cóitan asé. Cóitane maiyafua íbare cúndor gorí deháiye tuáñre. Tuáñr górwalir mazé cóitan nái, tuáñr górwalire be-cúndor gorí tuáñr muúntu no deháa. Ei hísafe yían ó yad rakó, maiyafua asóle rastat dekí diba hone be cúndor de no, cóitane cúndor gorí deháiye de tuáñre gunát bazaibálla. Ei hísafe góror mazé aiyóre zorurot fura goríyore, dilore sáf gorí felaiba, rastat dekí diba tuáñr górwali, añár góror mazé asé diba, aró íba tuáñr cúndor, íba tuáñr barik, en hoiyóre dilore buz diba. Yar fore zaiyóre tuáñr dil ki ói zaibo, sáf ói zaibo goi, tuáñr dilor mazé ar oinno uggwá maiyafuar mutaallik bodgumani, hóraf guman no táibo. Ei hísafe añára e mutabek ki goríyum, amol goríyum. Fikir yíanor mazé no lamiyum, maiyafua íba haró zor fua, haró bari, horé gór, íba talac gorá foribó, íbar loi hámaka gaa bazá foribó, íbar loi hámaka zorurot fura gorá foribó, en hoiyóre añára fikiror mazé no foriyum. Dekí de óile góror mazé aijjum boi, aiyónor bade górwalire zorurot fura gorí dile dile buz diyum de, íba zendilla, añár górwali endilla, añáttu kiyólla íbare lager? Híbattu zendilla asé, añár górwalittú endilla asé de no né, en hoiyóre dilore buz di felaiyum. Endilla buz di feli fari de óile, etunor mazé ar añáttu zenat bazá no zaibo, hórafir mazé fora no zaibo ar. Ze zenat bazé de óile Allah naras ó, ze zenat bazé de óile duniyar manúic ókkolor uore azab ókkol nazel ó, kintu Allah añára beggúnore basat faribálla toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Tin lombor hotá óilde, maiyafuain ókkolor gaar mazé ze niki dud asé, dud híinore morotfuainde dóron, híinore suón, yían ki jayes náki najayes? Adabul Mubacarat 39 lombor sófar mazé leké de, hóde maiyafuaindor gaar mazé kessú zaga asé, ze zagar mazé morotfuaindor át bazé de óile maiyafuaindottu gom lage. Hér bútore maiyafuaindor dudor mazé át bazé de óile, endilla gal bazé de óile, maiyafuaindottu yíanor mazé kúci lage. Ei hísafe yían jayes. Morotfuaye maiyafuar dudor mazé át don, morotfuaye maiyafuar dudore suón, yían hóde jayes. O lekin yían ó yad raká foribó de, maiyafua íba honó fua ammá né yían yad raká foribó. Tuñí zodi suón ammá zodi fuaye dud háfan gorí maiyafuar dud hái felo de óile yían najayes. Etolla dud aiyé de endilla maiyafua no de óile, cúba sára suñít faror, tuáñlla yían jayes ó jayes. Kintu dat bec bazá fán gorí no suá foribó deri. Ar zodi maiyafua íba fua ammá ó de óile, etunor mazé dat suá ammá de ki gorá foribó, húciyari gorá foribó, zene dud zene niki bair óiyore nizor gal bái kuare ferot no zagói. Kiyá morotfuaye nizor bouwor dud hón, yían ki nái, jayes nái, yían mokruhe taharimi leké kitabor mazé. Er mottá ek báiye sual goijjé, hóde huzur, añí hóde añár górwalir dud suñít de re, hóde kuare dud kudún añí hái felaiyí to. To bouwor dud háile beçi háram ói zagói hóde, bou háram ói zagói hóde, endilla fúni eriyá, kiyá no mabala, beci sinta lage ziya. Honó hom buli hoiyóre háiyum de no, atikká suá ammá de bungor bútore mikká goille ói de. Te íbare juab dilam de, ze honó kiyór dud, ze honó uggwá maiyafuar dud há de óile, maiyafua íba tuáñlla bóle háram óite, tuñí, tuáñr gura hál ówa foribó. Tuñí zodi 2 bosóijja, 1.5 bosóijja accíla, ottór mazé honó uggwá maiyafuar dud háiyo de óile, íba tuáñr rozai ma ói zaibói. 2 bosór, 1.5 bosóror cómoi íbar bútore zodi há de óile, honó uggwá morotfuaye honó uggwá maiyafuar dud háiyo de óile, íbar rozai ma ói zaibói. Mare zendilla biya gorí no fare, íbare biya gorí no faribó. Kintu balek ói giyé goi, tuáñr zehón dud háibar cómoi nái, tuáñr dud háibar cómoi 2 bosór, 2.5 bosór íba fúrai giyé goi, tuáñr bouwor dud suñódde, tuáñr gal bái dud goille goi de óile, etunor mazé beçi íba tuáñlla háram no óibo, kintu endilla hón najayes. En hoiyóre manúiccúa kúci óiye. Ei hísafe onora mosala yían yad rakíba. Endilla atke utkade endilla ossó suá ammá de bungor goille ói de óile, beçi háram ói giyé falla en no buzíba. Kintu endilla hón najayes, ei hísafe zani fúni no háiba deri. Zeddúr faro eddúr dud no aiyé fán gorí ki gorá foribó, kucíc gorá foribó. Etolla yían ekkán, ki hóde mosala, maiyafuainde dud suñí fare ki no fare, juab óilde fare, kintu dud no há fán gorí, dud galor bútore no gole fán goríyore, en goríyore gorá foribó, yían jayes. Ziyánor duara maiyafuaindottu kessú loziz hásil ó, híndilla dóille, endilla suñíle maiyafuaindottu yíanor mazé kessú loziz hásil ó, moza hásil ó, gom lage, en hoddíre añárar bácar mazé dóilla. Kitabor mosala sai hoói foribó, onorá hañsé keén goittám. Hér fore zaiyóre sair lombor mosala óilde, maiyafua hamol. Maiyafua hamol óiye, feçor maze bacca óiye, héttor maze morotfuaye zururot fura gorí faribó ki nofaribó? Juab óilde, maiyafua hamol óile zururot fura gorí fare, yián córiyot hísafe jayes, córiyotor maze yián jayes. Olekin zettór maze 4 mac bárai zagói, 4 mac, 5 mac, 6 mac, 7 mac ikká aiyé, héttor maze zururot hom fura gorí faron maiyafuallá de, feçor maze zibá bacca táke íballa bóli bála. Kiyá, fua íbattú forano hísafe. Hér zettór maze maar gaa maze zettór maze morotfuar játka ól fore, híyanor duara fuallá yó hoctó, maallá yó kiyó hoctó. Ei hísafe baás ottór maze éilla maze adde no zagói, hóde adde no zagói. Buzí faron né hotá yá? Ei hísafe hamolor abostár maze zururot fura goron jayes, olekin bec nogorí aró hom fura goron, yián behétor, dhaktori lainor etebare. Ar sáñte sáñte hom fura goríba de eriyó, ke hóde maiyafua hári accíl de abostár maze tuñí zeilla gorí zururot fura goittá, éilla gorí nogoríba. Maiyafuaye duk no fán, hamolor abostár maze maiyafuaindor gaa norom táke beci. Feçor maze bacca asé de baccaye duk no fán, hé torika loiyóre aste aste ki gorá foribó, zururotoré fura gorá foribó, nizor hamó ham ói zagói, maiyafuallá yó hoctó no, fuallá yó hoctó no, hé torika loi zururot fura gorá foribó. Kiyá, hoctó don, toklif don ar zonor, yián córiyotor maze najayes, haram. Ei hísafe. Hér fore zaiyóre fañs lomboror mosala óilde, fuaye dud há de abostár maze, fuaggúa zene ki 2 bosór, 1.5 bosór, 2.5 bosór dud hár. Ei dud há de cómot íbar maze nizor cóhare boullá zururot fura gorí fare ki nofare? Kitabor maze lekédde, fuaye dud há de óileyó, októ íbar maze 2 bosór, 1.5 bosór bútore maar loiyóre cóhare boullá zururot fura goron yián córiyot hísafe yián jayes. Olekin dhaktori lainor maze zaiyóre lekédde, hóde héttor maze zururot fura nogoron bála. Yáto hom gorí faron behétor. Añtfai né diya? Zettór maze baccaye maattún nizor bouttú dud hár, héttor maze zururot nogorí faron bála, dhaktori lainor etebare. Córiyotor lainor maze jayes, yián yad raká foribó amottú yá. Sai amottú zodi héttor maze zururot fura goron najayes hoiyé, buzíba saiyó, en no. Córiyot hísafe óile, córiyotor maze, Islam dórmor maze, maiyafuattún dud há de óile fuaye abostá íbar maze, dud há de abostá 2 bosór ar, 2 bosóror cómot, 2 bosór 2.5 bosóror cómot, zibá maze dud hán nan jayes, fuaré dud diya fore maattún, hé cómot íbar maze zururot fura goron córiyot hísafe óile jayes. Dhaktori lainor maze zaiyóre yián behétor no en hoór. Hotá añtfai né? Hóde kiyá, dud há de fuaggúa dud hár, héttor maze beçittú fua de areggúa feçot zagói de óile dud háraf ói zagói. Endilla ekkán tojurubar duara buzá za en hoór tará. Kintu córiyot hísafe óile yián ki asé? Jayes asé, honó ki nái, osubida nái. Yiáno yad rakíba dil incáallah. Onorálla faida óibo.